Адамны сен джаратыб топуракъдан, джанлы этдинг сен аны, джити этдинг оракъдан. 99 атынгы суу да агъа унутмай, адамлагъа джокъ тынгы, бир-бирине дерт тутмай. Файгъамбарла чекгенни чекмейин джюзден бирин, бузуб адамланы чекни, ашайдыла бир-бирин. Тюз джашаргъа не тыйгъыч бу адаргъы джашауда, адам болгъан джангылыч, кеси кесин бошауда. Кимни ючюн джангылыч бояларын тёкгенди, топуракъгъа уа тюлдю тынч, шыйыкъ къабыр чёкгенди. Сан болса да алтындан, эрир эди бир кюн бир, учар эди джан сандан, ол эсе къурч, темир. Джашау бирди демейин, анга къайгъы салыучу, терс ишлерин билмейин, сенден болад даулаучу. Аллах разы болсун. Ана кёзюнде кесекинде чипир. Мен джашайма джерденек, джокъ эсе кёлюм, кюн таякъ тюйюнчек, этелмез ёлюм, дейди. Сыйлыбызгъа ким да ишек этмеген тас, ашар эди бизни эшек, ёсек болуб ханс, дейди. Чапса Къобан чагъа сыртындан, къыз болуб мёлек, сууча ташла арасында уруб эт юрек, дейди. Болду. Атынгы ким къойгъанд? Батчаев Исмаил Ибрагимович. Батчаев Баширни азбарларын окъуйса, э? Джашайд таулу тиширыу, сыйын этмейин тас, анга ушайд бек ариу чакъгъан гокка ханс. Энди бир ючюн окъуйбуз. Андан ары слова. Тиширыугъа къол берген джокъду тау адет, Аллах бла берилген бард намыс адет. Къол узатма ариугъа, тюл эсе джууукъ, тик къараргъа джазыугъа, ол къарар сууукъ. Алхамдулиллях, Аллах разы болсун. Тереземи ачама, таза хауа кирсин деб, сагъышымы чачама, башха сагъыш келсин деб. Меннге бёлед солууун джангур джуугъан гокка ханс. Эртден сорад соруун, джууаб болад къайры тас. Тамам ашхыды эртденлик, кече эсе онгунгсуз, андан оюм этиллик къалыб келмез оюмсуз. Тереземи ачама, таза хауа кирсин деб, сагъышымы чачама, джангы сагъыш келсин деб. Давай. Джюрегиме къушха тенг къонад ёхтемлик. Таула мени, тюзле кенг, джокъду бир кемлик. Таудан тюзге къарайма, кюн да излеме. Тюзлеге къарайма, кюн да излеме. Мен таулума, таулагъа этерге тенглик. Къонад къушча алагъа джюрек ёхтемлик. Джюрегингде орналгъанды кертилик, сени башха этмеди тюмен. Кёб этгенсе, барды энтда этиллик, халкъ кёлюнден ийнанама мен. Салдыргъанса нюр эсгертме анагъа, им башына къонарча мёлек, ёзденинги чыгъаргъанса сен алгъа, эриширча сеннге бир бёлек. Отну тили къыздырады ол лампа башны, итилени сингиб бошаб, аны кётеген. Къыздырады исси кюнде джагъа таш-ташны, къулаланад кюн ортада акъ чакъгъан кёкден. Не кюлюб турасыз, мен бала ишлейме. Мен дурачка эки сиз арачка отуругъуз, арачка. Дубль два. Башлаймы? Башлаймы? Кёб кечелени джукъусуз ашыра, назмула джазыб мен кюрешгенме, аланы тамбла уа джазыулары къалай болур деб сагъыш этгенме. Кече шошлукъда, танг аласында, джюрекден чыгъарла сагъышла. Андан уллу къууанч меннге къайда, къартха, джашха да бир себеб болсала. Бирча болмайдыла кёзюуде халлары бир юйюрде да ёсген сабийлени. Къууанч, мыдах да аякълаша баргъандыла, джибереме сизге назму тилек тизгинлени. Таулу тиширыу. Джашайд таулу тиширыу, сыйын этмей тас. Анга ушайд бек ариу чакъгъан гокка ханс. Тиширыугъа къол берген джокъду тау адет. Аллах бла берилген бард намыс, адет. Алай тюлдю кёк таула, джырлайдыла сейир къаяла, малла отлагъан талала, бу хурметликге бир къара. Джашнагъан джазгъа сюйюне, учуб келелле турнала, ёхтем айдын тауларыма салам бередиле ала. Машалла. Молодец. Туугъан джулдуз Мариям, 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 мюз алдында джеталмадым, нечик болур дуниям? Эй, хай, кёзюр джан, нечик болур дуниям? Ол джулдузну алыб санга, Мариям, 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 берир эдим берги халкъгъа, нечик болур дуниям? Эй, хай, кёзюр джан, нечик болур дуниям? Алай аман эди къабул, Мариям, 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 сенсиз ишим келишмеди, нечик болур дуниям? Эй, хай, кёзюр джан, нечик болур дуниям? Къарамайым. Бир чечекчик бир алайыкъ. Атам мени сен бир кеч, къалдым палахха, болмагъанды джашым кеч, къойдум Аллахха. Къалай сёзле, джырла джазыб этеме, джуртха ёзденлик, джолну ёрге кетеме, тюбер бей кенглик. Бир керечик сиз окъуй алсагъыз, былай интонацияны да къайдан ётюрге керек болгъан. Аллах бирди, келтиред дуниягъа огъур, динсиз джашау бизге нет, болгъанча сокъур. Ещё, да? Аллах бирди, келтиред дуниягъа огъур, динсиз джашау бизге нет, болгъанча сокъур. Машалла. Къыздырады ол лампа башны битинлерине сингдириб бошаб, аны петеген къыздырады. Исси кюнде джагъа таш, ташны куркаладан кюн ортада акъ чакъгъан кёк. Джюрегиме къушха тенг, къонакъ ёхтемлик, таула мийик, тюзле кенг, джокъду бир кемлик. Таудан тюзге къарайма, кюн бла бирге мен, тенгизлени къурайма, кёлюм сёз тирмен. Мен таулума, таулагъа, этерге тенглик, къонакъ къушхача алагъа, джюрекден ёхтемлик. Окъу, окъу. Таман тутуб къолумдан, къайры элтеди ол. Бурулалмай джолумдан, аныкъ эди ол. Ол къолуму ийгенде не боллукъма мен, къаты къадал менден дей, къаталгъан. Айт. Джыланы айлама. Ёхтем. Ёхтемлик. Джюрегиме къушха тенг, къонад ёхтемлик. Таула мийик, тюзле кенг, джокъду бир кемлик. Таудан тюзге къарайма, кюн бла бирге мен, тизгинлени къурайма, кёлюм сёз тирмен. Мен таулума, таулагъа, этерге тенглик. Къонад къушча алагъа, джюрек ёхтемлик. Машалла. Уллу джылау. Хар заманда къабырлагъа мудах болуб къарайбыз. Ол кёзюуде сагъыш этсек, ичибизден джылайбыз. Къаршчы турургъа мадар болмай, табийгъатны аллында. Джылау уллуду къабырлары, джыласала халкъына. Сейир тюлмю бу таулада табийгъат? Эркек къызча бу джомакълы ханеси. Бир кесекге талай тюрлю бояла, ол болгъанча джерни омакъ бийчеси. Бушуу джаулукъ къысыб къара булутладан, джылай эди кёкню ачы сармата. Эригеди бу кёзюулю оюнда, кёк ачыла барад, ай да джарыта. Юзюк-юзюк булутчукъла малкъаргъан, барадыла турналача тизилиб. Джабалакъ да ушаялсам деб къаргъа, сыртыкълагъа, джукъгъа-джукъгъа себеле. Нарт таурухла тюшедиле эсиме, сёлеме, ийнаналма кесиме. Таурухладан бюгюнлюкге къайтама, кюннге къараб алгъыш тилек айтама. Минги тауда кюмюш бузла, къаяла, эртденликде алтын суугъа бояла. Кюзгючлеча кюн къакъыра ашыра, къарагъанда къамаб кёзюн джашыра. Джандет джокъду дегенле бла ёчешеме. Барды, барды деб къычырыб кюрешеме. Ары тюшед, насыб ючюн къуллукъ этген, сау джашауун адамлагъа атаб кетген. Джандетими къайда, къайда кёрдюм аны? Джюреклери джандет таза адамланы. Хапар барды тапханда, кеси эм да чал. Табигъатда неде да хапарлы джукъгъан. Хапар джыяр джелден да тохтаргъа къоркъгъан. Сагъышымы сен батмаз кюнюсе, ол себебден джокъду анга кечеси, къууанчымы алтын ёзегисе, ахырсыздан джокъ саны ёлюсе. Сен джырымы джарыкъ макъамыса, сен саулукъдан ол да къуртулмаз, сен антымы таза ауазыса, мен саулукъдан аны кючю тас болмаз. Болгъанмыса патчах сен ёмюрюнде джарлы? Кёб урушну ётдюм мен, болдум джаралы. Джер эсе да намазлыкъ, ай джюзед кёкдюн, ол кюн болдум мен джазыкъ, джуртум ёлген кюн.